Suangtuana Khêl, Episode 9. Jessica thak ding ah ka kisa. Ka lupna pindan lam ah chu lût in, ka damdawi haw ka vak nêk ahileh ka nêk zaw leh zaw lo in, Jessica chu a hung lût a, ka nung lam ah chu ei hung kawi chak zing a. Kei le ka vak kihei ahileh ei hung en a, ken le, "Bangti ma nau?" ka ti ahileh, "Ka hung kawi ut ah, ka hung kawi," a tia, ken le ka vak kawi a. "La kipâk ta em leh?" ka ti leh a nui a. Ken le, "Chapang la bang zing sek a, a bang thei?" ka ti leh, "Chi hi ti aw le u," a ti. Ka paniu ah chu khut kitutu in Jessica te in lam ka zot uh ahileh, Mawmawi tawh a tangvalpa chu le a hung kiton u. A nung ua chu Mawmawi tangvalpa lawipa, ka kinakpi pau in le a hung zui a. Amau ka mu phat ah chu ka hat a kinaw deu deu zing a. Ka hat a kinaw chu Jessica'n a het hi ding ahi. Ei tuchak deu deu a, zia lai tak ah ka lunggel ah chu gen tam se se lo ah va suk zing ding chok chok ka lunggel a um ahi. Mawmawi in Jessica kiang ah chu, "Khoi chi u maw?" a tia. Ahinla Jessica chun a dawnhu pua. Ahileh Mawmawi tangvalpa chun, "Keu, ei hung daina hi ding ahi," a aw a vak khu a, a vak tia. Ken le Jessica chu ka et leh, "Awl chan, u, kisûm a aw lungsiat tak in," a tia. Ken le ka kha ka pet a, ka lungsiat pen dawidan a um chu ka tup a. Ahileh a nung ua chiapa chun a aw a vak khu kit nalai a, ziaphat ah chu ka kisûm zo ma ma ta pua. Tai a suk zing di ka ti leh Jessica chun ei hung kawi zing a. Ken le a lawzi ka het lo lut lut ah chu Jessica chu ka kawi a, kikawi pum ah lampi zawt ka hi mai ui. Mawmawite chu tawh ka kikâk thim phat u chu Jessica'n, "U, la lungna ma ma zing maw?" a tia. Ken le, "Na tho dik aw, nang um lo lechin kina zo kei dik ahi u aw," ka ti leh Jessica'n ka biang a hung chawp a, "U, kipâk aw, ka gen la mang ah," a tia. I lungsiat pen, i ngai pen in i biang mai mai a hung chawp le le, i lungnatna zosia bei zing zo ahi. Ngai tâk lut ziak hi ding ei ve maw? Jessicate kotbul ka tung phat u chu Jessica'n, "U, la giak zing dei kha aw," a hung tia. Bangma le kidawnhu man nailo chu kot a hung hong zing a. Ahileh Jessica u chu common room in a la kichu, ken le a u hetna chu la ka dawnhu ut sam pua. Dawnhu lo in ka um a. Jessica u chun, "Min hung pawt ngap maw nang?" a hung tia, ken le, "I u, ka pawt ngap ta nai," ka ti leh, "Aw, a pha chu la le hung kichu," a tia. Ka kichut ahileh Jessica u chun Jessica kiang ah, "Nau, la lawipa thingpi bêk dawnsak hi ti, thingpi hung awm aw," a tia. Thingpi ka dawn u, chawmkhat ka um ahileh hetlo kâl in dâk 10 lam a la gi man ta. Ziaphat ah chu ken le Jessica u kiang ah chu, "U, a bang hileh kei le va chia tang ka," ka tia. "Chia ding," ka ti ahileh Jessica chun, "Giak zing tam in, kituak kit kha zing le chun u aw," a tia. Ken le, "Khai, kituak sam pua'ng kau," ka ti leh Jessica u chun Jessica kiang ah chu, "Kua tawh em a kituak diu?" ti a dot ahileh Jessica chun bangkim chu a gen a. Ahileh Jessica u nu chun, "Ei chu min chia da zing ah, giak zing ah, la in neite'n le bangma gen pua nau," a tia. Ken le, "A ngai puai u, vak ti ding," ka ti ahileh kigen man nailo chu Jessica u nu chun Jessica kiang ah, "Nau, mi min lupna di chu vak bawl hi ti hung ah," a tia. Nop le nop lo thum talo in a giak ding chu ka hi mai a. Jessica u nu lup zaw phat in kei tawh Jessica chawk chu ngai le pau ging ngam lo in ka kiholim u. Jessica kiang ah, "Nau, zun sawti phat leh in lam, thingtâng lam ah la chia diam?" ka ti ahileh Jessica chun, "Helo maw, ka chia thei diam, ka u hi sawti lo di ahi, ei chia phalna diam le ka he puai, nang la chia diam?" a hung tia. Ken le, "I, kei chu chia veng ka ti nuam in, darling le, ka chia ngai di, nunute haw sawti sung bêk bêk leh kithuapi lo leh," ka ti leh, "Um in, nang hin hepina la ho e, nang tawh ka kingai khâk hile vangpha tak kei ve maw?" a tia. Ken le, "Nau, vangpha le la hi diam maw? Kei la ka kisuang la ma ma zing sek a. Nungâk fel tak leh mêlhoi tak la hi. Ka sâng ah hoi zaw, fel zaw leh nei zaw a hung ngai leh lungsiat mi tampi um ah, kei pen pen ka kiti phat leh ka kisuang la sek ve," ka ti leh ei hung nai phei a. ka khut a tu. "U Min, ken maw, nang tilo kuama dang ngai him him lo, nanga ding ah ka hat tawp san ah ginum di," ti'n ei hung kawi a. Ken le, "Nau, ka lungsiat masapen la hin, a tawpna le hin aw," ka ti leh, "I," a ti, ei hung en a, nui kawm kawm in ei hung dai a. "U Min, la lungsiat masapen maw kei?" a hung tia. Ken le, "I," ka ti leh, "Ka taksang pua tai," a ti. Ken le, "Tak tak ei, nang ka hung mu ma kei hi, gophel chawi ah vacha kâp ah thil dang ngaitua ngailo kei ve," ka ti leh, a nui a, "Vacha la kâp thiam ten a chu bah kei le lei kâp thâk pai zing hi di ka maw," a tia. Ka paniu in kitawt in ka nui ua ahileh, ka hetlo kâl un dâk 12 lam a la gi zing ta. Ziaphat ah chu ka paniu ah ka lupna ding gel uh zuan in ka imu a. Zingkâl ma tak in ka tho a, ka tho tho ah chu ka puan haw chu ka he ahileh, Jessica chun, Min, bangti la lupna chu la he zing maw? Tichun, Koi di la kaw, a hung tia. Ken le, Khawk pua ei, hi di a um pua, ka vak he ei chu lam, ka ti ahileh, Chia zing nai ka aw, thingpi awm di kei, a tia. Jessica u nu chun, Min, a la kichun a lai ah nêk thei le va la di kei, a tia. Jessica u a hung tung phat ah chu thingpi ka dawn u, thingpi ka dawn zaw zaw phat u chu kei le ka in lam ah ka chia to a. Ahileh ka inneinu tawh gate ma in ka kituak ua. Ka inneinu in, Min, khoi gik maw? a hung tia. Ken le, Zan tak ah ka lawite in ah ka va chia ahileh, a hung gik den sak ua, ka ti leh, aman le, La ngap ta na maw, la vâkdaw? a hung tia. Ken le, I, ka pha ma ma tai, ka tia ka kikhen ua. In ka tung phat ah chu an ka hun a, ka hun min zaw zaw'n an ka ne. Ka nêk zaw phat ah chu Jessicate in ah Jessica tawh lekha zik din ka chia. School suti ni kigin ni leh Pathian ni chu kei tawh Jessica ding ah school kai ni sâng ah hoihai zaw hi mai ahi. A ziak chu ka kailo sung sung ah note copy ding ah umte zosia chu zia ni chu ka copy u ahi. Kei le school ka kai pan kit thei ta. Examna ding a nai tâk ziak ah chun doi gual in Jessica kiang in le ka vâk man ngai ta pua. School kuan lam leh pel lam chawk ah chu kimu sek ka hiu. Ni khat hi exam ding kuan ah Jessica'n, U Min, hung vâk ka aw, lekha sim khawm hi, ti a hung tia. Ken le, I, hung gua ding kei, ka tia. A nitâk ah chu Jessica kiang ah lekha sim dingin ka chang in ka chia suk a. A in uh ka tung phat ah chu Jessica ama ngawn in a la um a, ken le, La ute la naute la leh, ka ti ahileh, Amau i mu ta, ka nau leh a nga bêk pua, ka u'n a i mutpi pai, a tia. Ken le, A bang na hi maw? ka ti leh, A luchangna, a khuti gim lawm lawm chu ei puai, a tia. Ken le, Ti leh lekha sim theina dia? ka ti leh, Sim thei tho di kaw, la ha sim ngaituk ne e, ti'n a hung dai a. Ken le, Khai, lekha a ngai ah ka sim leh he theilo ka hi e, ka ti leh a nui a. Ka paniu ah chu lekha ka sim ua, ahileh ka hetlo kâl un dâk 9 lam a la gi to ta. Jessica chu a insung pi lam un a lût a, puan lum khat a hung chawidok a. Ken le, Tulai tak ah puan bang di em? ka ti leh, Sil di la, nang vot sa lo, a hung tia. Ken le, Vot le ka sa sam, ka ti leh, Vot sa ven la, ti sil ah, a hung tia. Ken le nial sese lo ah puan chu ka sil ahileh, Nang ngawn ah la kisil guat mam? Ken le, Sil ut di ka kaw, hung kop ta, a hung tia. Ken le, Dang awk kom kom ah chu hung nai deu ta leh, ka ti leh a hung nai a. A masapenna dingin puan kikop chu ka hi tau. Nungâk dang tawh puan kikop kha ngai him him lo ka hi ziak chu hi ding ahi. Ka nungâknu hi zing leh le nopmaw ka sa thim a, a ziak chu puan kikop ahi ve sam leh ka kisukha sam ua. Ei vak sukkhâk phat leh a numei zawk hileng kilawm tak in nopmaw sa'n ka vak tawi sek a. Ken Jessica ka sukkhâk ding nasan chule ka lau zing ahi. A ziak chu ka zachat tâk lut ziak hi ding ahi. Chawmkhat zaw in Jessica'n a bûk chu a khup a, U Min, hung kawi ti, a ti. Ken le gen tam sese lo ah ka koi zing ahileh Jessica chun, U Min, ken sim pei talo, nang la nop leh sim ah, a ti. Ken le Jessica ka koi pum ah chu ka lekha chu ka sim ahileh chawmkhat zaw in Jessica chu a i mu. Jessica i mut ka het phat ah chu ka lekha chule sim talo in ka um a, ka lunggel chu a buai ma ma zing a, a ziak chu dâk kêt ahileh dâk 10 lam ahi ta. Jessica chu phot ding la ka nuam pua, phot lo ding chu la in ah ka chia a hun ta. Ka kigel gel ahileh ka hetlo kâl in dâk 11 lam a gi to gua ta. Ziaphat ah chu, Ahi ma ma puai, ka ti. Ken le Jessica chu awlcha ka phot ahileh khua a he zing a. Nau, dâk 11 lam gi di hita, ka chia hun tai, nang le lum inla kei le chia to ta'ng ka, ka ti ahileh, Jessica chun, Ei hung phal pua, giak zing ah, a hung tia. Ken le, Nau, ka giak zing di chu a kilawm pu taluai, ka tia. Ka ut lo ahileh Jessica chu a nuak a, Chia ta'ng leh, min a ngai ah, giak zing ah, a ti leh la ut lo leh, a hung tia. Ziaphat ah chu ken le, a law di zia ka he zing pua. Ka kigel gel a, ka lungthim ah chu ahi ma ma ta puai, ka thepdaw lo ahileh buai um dei, ka tia. Ka thei dan dan ah a lung ka hawl a, bangti ti hem ah ka gen ahileh, ka chia ding chu a hung phal khawng khawng a. Ziaphat ah chu ken le in lam ka zuan ngal zing a, ka gate uh vak hong di ka ti ahileh, zan a sawt tâk ziak ah chu ka inneite'n gate chu a la kam tau a. Dai a kal ding chu la a git ngai talo di, kile kit ding chu la, Jessicate'n le gate kam tau. Ka lungthim chu buai pet ma in a buai a, lunggim tak ah ki um chu ka vengte uicha haw chun ei hung ngakna lai set u, tai dil ahilo, dai a kal zing lo ngal chu upai dang ka he ta pua. Ziaphat ah chu ken le, A ut ut hita he, ka tia. Dai ah chu ka kal ahileh, uicha haw chun khawk zaw sêm in ei hung ngakna lai set u. Zia nitâk chu ka lungsiat pen tawh kikawi himaleng unle, ka vangsiat vangphat ni pen ti di ahi mai hi. Thilo bep in ka insung chu ka lût thei a, jan a sawt ta, bangma dang buaipi talo in ka imu zing a. Zingkâl ka thaw phat ah chu ka inneinu chun, Jan tâk hung kilawi hak maw, min, a hung tia. Uicha haw bawl ah kha kilep thei ding gual ka hi pua, ken le, I, hung kilawi hak, ka lawite in ah lekha sim ah ka chia, ka ti leh, inneinu chun, Hung kilawi go pai pai sek di la kawm, tulai mi a gitlo thei uh hi tawh, a hung tia. Dâk ka vak et leh school lam zot hun ahi ta. Ka kisa, a ngaina gual bawk in Jessica'n ei la ngak a, ka paniu in ka kiton ua. Pel lam ah Jessica chu remain bêk ah a um zia ka, ken le gate mai ah chu ka ngak a, a hung pel phat ah chu Jessica kiang ah, Nitâk lam deu leh la kiman dia, bazar ah i va chia dia, ka ti leh, Kiman lo ti le um di he, a tia. Ken le, La kiman di ahileh me di haw va chaw hi ti aw, ka ti ahileh, I, a tia. In ka tung phat ah chu ka kisa zat zat a, lekha chawmkhat ka sim a. Ka sim zaw phat phat ah chu Jessica bazar chia ding ah va pa suk di, ka tia. Ka va pa suk a, ka paniu un bazar chu khut kitutu nop tak ah ka vâk ua. Chawk ding a poimaw ka sak cheng ka chawk zaw phat ua chu Jessica kiang ah, Nêk thei hung khelai ka aw, ka ti ahileh a nuam pua, ken le, Khelai tei tei ding, ka tia. Ama nop leh nop lo thu umlo in nêk thei ka khelai a. Nêk thei ka nêk zaw phat ua chu khoima bang talo in Jessicate in chu ka zuan ua. Kei le Jessicate in in chawmkhat ka um a. Jessica'n, Um in, examna dil a thai hita, ka ging dan dan aw, kei tulai lekha bang gual ah ka sim leh le, but lo, tulai hethei ngai mawng mawng lo, a ti. Ken le, Kei le bang chuam ka hi puai, theplona kikângkâl ah kisim pei ngailona lai, ka ti leh Jessica chu a nui a. Um in, a ti leh, Zing leh sûn ni tum ah lekha et dil a go e, lekha simna ding ah sawti a hung piak uh ahi sam leh, a tia. Ken le, Ka sim khel diam maw? ka ti leh Jessica chun, Ahiloleh i et khawm di a he leh, zingkâl la a nêk zaw phat phat leh hung suk inla, hetlonate haw le ka u dot thei di, a tia. Ken le, Khawk dik lo maw? ka ti ahileh Jessica unu chun, Ei chu, min hung suk tan, la lawinu hi a chang ah lekha a sim leh le, thada thada e, a tia. Ken le, Awle u, ka tia, ka in lam ah ka chia to a. In ka tung phat ah chu an ka hun a, ka kisak zaw phat ah chu lekha ka en a. Lekha ka sim zaw phat ah chu Jessica kiang ah vâk leh vâk lo ding ka sai kâl a. Ahileh ka lungthim ah chu exam di nai tâk tawh chawmkhat chu kivâk da phot ziang he. Jessica lekha simna di le kisubuai sek mai mai, ka tia. Ka lup zing ahileh chawmlo kâl in ka imu zing a. Ka khat law kit phat ah chu khua a la vâk ta, ka thodok a, an ka hun a. Ka kisak zaw phat phat ah chu Jessica tawh kihona gual in Jessicate in lam ah chu lekha sim dingin ka chia suk a. Jessica chu tawh fel ding khâk lau gel gel sam hi ding ka hiu a, ka ha pang ma ma mai ua. Sûn ni tum in lekha ka sim ua. Jessica un, An ne ma lam zing am in? a hung tia. Ken le, An ka ne ma lam a, zing leh ki exam ta ding chu ki imu vak hen, ka tia. An ka nêk zaw zaw un kei le ka in lam in ka chia to zing a. Nitâk lam ah Jessica kiang ah chia talo in ka chang in lekha ka sim a. Ka lekha sim zaw zaw'n ka imu, khua ka het kit lam ah chu khua a la vâk ta. Ka inneite chate hi tawh school ka kainau kibang ahi. Exam pat ding zingkâl ahi. Ka inneinu'n Samia a hun a, an ei hung hun kep a. Ka tho phat a chu lekha ka sim a, ka lekha sim zaw zaw'n school form ah ka kivan zat zat ahileh, ka inneinu in, Min kisa zo nailo maw? An nêk a hun tai, exam ding la hiu leh kikhopna haw le i nei uh ngai ding ei, la kisak zaw leh hung to o, vai gei in lau, a tia. Kei le kin a kin in ka chia to a, ka inneinu un pauchapna mawnum tak ei hung nei piak a. An ka nêk zaw zaw'n school lam ka zuan ngal a, ahileh Jessica'n ei la ngak a, school mai ka tung phat ua ken le ka nau Jessica kiang ah pauchap hemil ki aw ka tia, ka lût ua chawm lo in dâk a gi ziang a, exam chu ka pan thei tau a.